Pusi pi pusi pini nelitum labangso drug kejor hem along nelitum nanghumri nangkok ma pulo tangte, kedamtang non lom hedi monit atum hedi arta pen chelangle, araki hormu kecho hedi chelangle. Pudam pulote apo apei apoket pensi araki hormu kecho. Pudam pulote araki hormu kecho aphan kopilo, apei apo along poisa chohangpo, poisa longle hem arpong kethengpo, komane ke kopine ahormu phanghopo, jo, lason atum do. Keheno kechokche ke ladak henlo ili monit atum ke. Nangmenang aphrang income tha, nangmenang nangrideng sikaisi kelong ko-an kesung ma, ko-an kejoi ma, ek toka kelong aphan ta hala matha dam tha. Ajahak amonit atum hedi do lason. Araki hormu kecho non theklonglo, news along theklonglo, lapen ke theklong-olo, ajahak ajahak atum nan nep ta nep-olo. Bang aso aphan pudam de, methang Karbi aphansi pu. Drugs kecho hedi Karbi atum ta dovitlo non. Ako dovitlo, la konat pensi vang ma pute non Karbi Anglong adung masi dokok, Dudu Colony along ta drugs abeha keklem amonit do pusi kedamtang KSA atum ta humri damlo, lapen latum aphan phlung damlo Dudu Colony along. Halaso mumchai atum he, hatum aphan nep damsi, ritarli pen nep damlo, nep dam pen phlunglo. Phlungphit aphi kopilo ko non ako chevang thujui. Hisap sida pudam pulote lake menang apower do methang alongle, methang ajaga, Karbi Anglong alongle pina. Kechokche ke la inut banghini atum hedi, tangka ajoine hedi. Kosonsi teke ke bang akhei. Ho Bangladesh pen kevang amonit atum Karbi Anglong along kosonsi nangchedolong, nangdolong pop, nangbuihoplo. Lapulote ilitum kechokche apotlo. Ili sikaisi hini chodun longvoilo pulote khangchek titi, ajahak atum aphansi pu, angti hanle pu kali. La hedi sikaisi hini hem jo, mane bang ke kedolong nangji aphan pharo pho le hang ta pidetpo, pharo hini le hang ta pidetpo, suri le hang ta pidetpo, alakh le hang ta pidetpo. Laso along kot pen ko-an mane bang longle phelang nangkethiji. Hisap lirpo. Mo nangkachitu apor ke un-elo, un-epo mati di, nang longlelo, nangkethipo. Lalo chemathanon. Pudam alam, pudam pulote hedi Karbi Anglong alongle thevit pu. Thevit kali avelo, kuruk vanglo. Longle khali mane Karbi det kedo ke netum inglong aso anchot, inglong aso yo anchot. Chepindak pu alam kali, mate chetarpo pu alam kali. Chepudam chesorsa pu alam kali. Netum inglong aso jo, inglong ajo ke non amat ke ingnam ingram ai lang. Lapen Karbi det si dolang, rit ta chopan athai dolang non amat ke. Thoi jo ke rit ke chopan kali. La tovar damjirji aphan anta longle avelo non ke. Bang akhei atum nangdotanglo. Nang methang longle biti, menang phusar phisar arni pen kedo longle anta bang nangthidanglo non. Kechokche ke inut banghini atum dokok ajoinelo. Halatum ke inut an le kevang long anta melo. Bang akhei atum ke inut le kevang long anta me. Inutvet ke mo pini pulote chehai ne detji pupo bang. Chehangche, chehangche, chehangche. Apirthe pen bang nangcherai det. Lason do-olo. Lasi matha nangpo. Ilitum aphan nangphanghui aphansi Dudu Colony along ta drugs abeha keklem atum kevanglo. Karbi atum ilupit. First ako bang kom khoros pen mane ador kom pen nangpiret nangpachui aphan. Mo nang a-oi bhag dolo pulote nang alakh seta mi namdetpo. Araki hormu pen nang araki nangbonanglote nang namdetpo na. Lasonlo bang behar bepar atum keklem abidi ke. Isap si lam jirpo angbong. De lake example nangkethancho. Jirpo angbong do, dochomlo. Inut amonit ke sadha cho, inut amonit sadha choche. Ha somni aphan kepachui aphan kopilo keklem ajahak atum. Keheno kam kejapon atum aphansi kethanpo. Toko kam klemlak ong, hala sadha henot tha pupo. Heko thekthe pusi ta charli ne heko nangthandunpo pupo. Nangpahenotpo. Heno dunche, heno dunche pung hala bang chu lang dun mimi po, lason ni ta chu dun det. Ladak penlo araki hormu kecho kecharli ta. Mini tum lason heno. Jirpo angbong pensi. Ajak tum ke araki kecho kecharli. Lahenlo kechokche ili Karbi tum ke. Araki hormu alam mang lalo. Pen longle phelang alam mang ke tangka ajoine pen hedi mini tum he. Mo tan man ke methang do longle ta bang khenang cherai he. Ason do ulo. Non ta Karbi Anglong kopisi huri sai mo. Kopi pusi la thoi charvo sai lo pulote hedi. Longle alam ke kaita jutje. Kaita jutje lo. Tum inglong aso along inglong vangtha. Non amat ke longle phelang ta ne methang, ne methang havar hapat cherai longver lang tum ajo bang ke. Chata thoi jo ke avelo. Ne lang dam pulote, chini dam pulote, kai le lang ta news le lang ta, kai le baturi arju ta lang ta longle alam ke kaita bangso tum nangcherai ke kaita theklo. Chipindak pu alam ali ne tum inglong aso ason nanglitum ta nangning matha tha. Choklem chopaduk non cholongpo, dei. Longle phelang bang khei aphan kechopi ke hedi. Mo nangso nangso arni ke hedi. Dothai avelo. Mo itum iso iso arni dothai avelo. Non amat ke netum ajo ke ne methang alongri ne methang havar hapat po. Bang khei non amat ke vang avela. Ko vang ta power ta ave inglong ajo ke. Chak mata chakche. Parla mali. Bepar behar keklem atum anta vang haihe inglong ke. Chinilo bo. Ason a-strict do ne Karbi tum hedi. Bang khei aphan nangpalut let detji aphan he. La-an strict do ne an tike ne methang longle ne methang havar cherai kom hekthi. Don tu. Non ta langtha kedamtang ko-an ne bang arni ar-e kachesong pen chepaduk pen inut drugs abepar keklem Dudu Colony along. Hatum aphan phlung phit aphi le. Kosonsi ako non ne chevan thu detlo. Lake inut banghini Karbi tum chokche pulo. Si laso bang klem nangne. Keheno pulote keheno lo, keme pulote keme lo. Ne ke sorsa damret pu alam ta kali, kero damret ta kali. Ason keheno, ason kechokche kedo ajoine si Karbi Anglong alongle ke bang khei nangcherai helo. Si matha non ton natu. Nangliso nangliso arni ta jok van nang pulote bang khei pen. Si pame uri, lapen bang khei aphan masat ta longle alam pen kechingvai ri, longle kepegi aphan ke. Bang nang bhiti lo nang dokok aphan ke nang bei sobji nangphan. Hajar nang ta hajar nangpidetji, ba ko-an ama nang hang anta nangpidetji, samun nangphan, nang bhiti, nang longle, nang kedo ahem apot anta bang mo nangtuk lo ri la chematha. Si kechokche atum aphan ke hala non Dudu Colony along. Drugs abehar keklem amonit aphan komatsi ako kevan thu det ma, hala aphan ritar alip si ako ingsai nang lapen ahokpet kangsai longvek nang, laphan ta ingsai peme nang, komat Karbi kejok lun nang bang si lake lason kam klemlo. Lasi matha non ton tu.